December 6 tiapu ngaolan üwangpa me, Angkit Satwan she minpu peiyange, Dimapur me, Kahwang ngao konnyüowante, kahta, mapu, monglüppu, ünepa ja meno, yapha yakngaipa mükpompalan khongküm me meipu tüoyangki she iyangki, hüyange ünyu. Hatüopa me jempu, menyih jempu, kümpa report me, 1,95,000 kahta peiyange, hatüopa program te, attend ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. December 6 tiapu ngaolan nyi shepupa me, Kisama me hatüo Hornbill Festival hatüopa mopu nyoi me, hatüo Eastern Naga Student Federation lan-e, ENSF lan-e, hatüo candlelight vision she candle tonyange hüke, üting me, kahta teman jenaolan, kahta pen phei nyei toipu, hatüopa taitaowe hüke iman candle tonyange hüke ngohyangki sheyangki, ünu ENSF lan-e ipu kia. Hatüo Noklak town mo hüke, candle tonyange hüke, hatüopa lipu teman pheipu jenaolan lipu taitaowe iman hüke, program yahyangki she iyangki hüpoi. Teman Konyak mon mepa ngohyapei, tüopa yeshing, numan comments me hatüopa yahpu yahpu mon me ngohpu, teman family members lan, hatüopa comments ne menge i tamlak jingne. Üting incident me toipu, jenaolan, pa jeilan, taitaowe, hatüo ENSF lan-e, imante yelakpe, justice phalak jingne she hatüopa iman-e demand-o yelakpe, ünepa jam, hatüo teman Mon district mepu, hatüo AFSPA she ipu, hatüo Armed Force Special Power Act shepu hatüopa ngaokeng, hatüo teman Mon district üpu, ünu aoshinne teman North East me, hüke ngohyapei, hatüopa tailak jingne she yelakpe, iman demand ne mengnang. ENSF lan-e ipu, hatüo china tamnang. December 6 tenyihpu, tiapu ngaolan lüm shepupa me, teman Konyak Union lan-e, ipa hatüo Aboi Road lingpu, ünepa jam ünu, hatüo teman Mon me, medical college wepu, hatüopa te checking taiyangki sheyangki, sheyange iman-e hatüopa te leiyange, toi mei ling ngoh jingne she iman mongmeiye yeyangki sheyangki, ünu, hüyange, hatüopa lam lingpu, hüyange hatüopa Mon college, teman Mon district me wepu hatüopa medical college, hatüopa wepu te unofficial taxation, hatüo meaning, hükepu ngin yu yaipu, tax yupu pangpa me ngai kema, hatüopa te Konyak Union-e yemeilak shenang, action yahlak shenang, sheyange, hatüopa lam hüyange medical college meiye lingpu ngeyange, ünu quality work, meipu quality yahyange wepu ngeyange, iman mongha-e yeyangki shepu, hatüo china tamnang. December 6 tiapu ngaolan peli shepupa me, Union Minister Jyotiraditya she minpu kahta teman hatüopa Kohima district me hatüo Touphema she minpu nyoijing ja me hatüopa yongshupu te i-o hatüopa program me omyangki sheyangki, sheyange 645 crore hatüo teman Nagaland te hatüopa iye projects mapu Naga kahtok te development peilak jingne she hatüopa ngin hatüopa project iye hüke pha tamyangki shepu hatüo china tamnang. December 6 tiapu ngaolan peli shepupa me, Nyimwang Wanghu she minpu hatüo she tuyang phei puyong, hatüo Hornbill mo te i-o taiyangki sheyangki, mapu kahtalan-e i phei photo yiplak jingne yonge lahliyangki sheyangki, sheyange jam ünu iya hatüo üwangpu Ünglang Sangphen wantepu kahta kümpa ne ngohyangki sheyangki, hatüo Ünglang Sangphen wante ngohpu iman ju me jonge shupu puyong ngohnang shenang, sheyange jam ünu hüke-a Ünglang Sangphen wante hokwantepu hipak me experience ne mengyang phei puyong she hatüo Nyimwang Wanghu she minpu puyong te hüke mi-e hüke yilo-e, i phei photo yip ne mapu yinpalan, foreign lan she English ngao me nang yinpa te, hatüolan hüke-a lahliyah i phei photo yippe, ünepa jam memory ne i phei photo yippe kahtalan hüke-a, mapu hüke-a lahli ngohyangki shepu hatüo china tamnang. Ünyu hatüo puyong ipu-a iman hipak me yonge shaoshi-e hüke-e yaphan yemeipa kahtoknyu-a ngohyangki sheyangki, hüyangpoi sha-a pa yonge leiweng, ünyu yelakpe yonge shemei shemei she leiklak she i monghümnangki she ipu hatüo china tamnang. December wok teapu ngaolan nga shepupa me Manipur me Longchar she minpu chingshao ja me highway peilak she ngohpu, hatüo highway yepeipa imchingpa ke yejepa konne, chingshao te yengoipa konne teilak ne ipu jingne she, hatüo Manipur me ngohpu hatüo Longchar chingshao me ngohpu kahtalan mepu protest ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. December wok teapu ngaolan wok shepupa me Assam government-e naonyi hei pulak she ngaokeng lingyang ngohpu, naonyi attepu kema sokali phapu wong-o yahalak, ünu sokali kam-o yetüolak she mepu beneficiaries sokali khüopu hango yetüolak she yang ngohpu, hüyangpoi ST jat hüyange SC jat hüyange ja meno hatüo külüp shikpalan, hatüolan jingne she lüm tengoipa pu oklak she iman-e hatüo ngaokeng üjingha, iman jingne she üjingha ya yetampu hatüo china tamnang. December wok teapu ngaolan nyit shepupa me hatüo Lachungpa she minpu hatüo numan-e potom nyoilak hatüo naoya menyih Sikkim she minpu town nyoijing ja me hatüo naoya phoyangki sheyangki, tao hangne phopu shiwante iye, sahnyu üsho hüyange sahnyu üwan me ngaipu hatüopa hükepu sahnyu jing yeje kema mepu hatüo English me pangolin jinang, kayit jinang hatüo üla yawe hüke-e iman hüke yao ngohpu jingne she 2022 me phoyangki sheyangki, hüyangpoi ya jail mepu bail me ngaiyangki sheyangki, bail phayange sheyange ja meno hatüo sokali nyingpu kih-e iye yengohpu jingne she ünyu sokali pholak jingne she ya te yam yamyange 2022 mu yampu 2025 menyih Sikkim she minpu town me ya te phoyangki sheyangki. Tüo jingne she hükepu sokali-e ta shepu ngaokeng yepalak jingne she moilan te nang, sokali yak-a hüke lao nangpu she hatüo shingne tamnang. Teapu ngaolan tet shepupa me Indigo jing wangpu len hatüo passenger lan yahyange kempu hatüo nyih nyi mong te yepu she inang, hatüopa flight cancel ne mengpeng she inang. Hüme jam ünyu airport me mepu shingemanpulan inang, teman pu direct len ticket kati yangphei te len yepeipe khonta wok atte shon kema, iman-e ülaopa len pu me pulak jingne she, iman-e pa ja laiye ülaopa nyinge ülaopa arrange ne meng tam ma tao me yepulak jingne she inang, sheyange ja meno khonta wok atte hatüo iman-e iman len pu me yepupe lanpu ne meng kema, hatüopa te ticket refund ne yahkei, hatüopa i ticket katipu ngin yekei she ilak-a, hatüo passenger lan customer lan right ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Teapu ngaolan 10 shepupa me hatüo FIFA Peace Prize shepu kahtoknyu te chingmei wangmei jeng hatahok tawi she ipu jingne she Donald Trump-e menyih hatüopa prize tüoyangki she ipu hatüo china tamnang. Teapu ngaolan 11 shepupa me FIFA World Cup-a 2026 ngaiwang June tarik 11 me wonne wanglak shenang, sheyange üwangpu kih jipe yonge ngatlak shenang. Üwang-a shekom she won ngohpu country lan-a hüyangpoi sha-a pa 48 countries, 48 countries wolak she ipu hatüo china tamnang. Hüyange Mexico hüyange South Africa nyi first match me wolak she ipu hatüo china tamnang.